Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sini ulun tuh handak bakisah tentang duda lawan anaknya bangaran Abi. Di sini tuh Abi tuh kada sabar handak babuka puasa. Nah, langsung ja Abi sini batakun lo. Bah, bah, jam berapa garang magribannya nih? Sabar dulu nak, 3 jam lagi. Uma kelawasnya, jar abahnya lagi. Habis itu jar anaknya, bah, bah, kawalah nih jamnya diubah biar lakas bukanya? Ha, sarah kam ja lah. Yang penting mesanang ya jar. Siapanya, anaknya lagi, ye ye ye, langsung jarnya lo tulak meambil jam lo, meubahi lo. Langsung diubahnya lo jamnya gasan, langsung diubahnya ke jam 6 lah gitu nah. Setelah selesai itu langsung ya lo. Jar abahnya, uma kam nih lah, segala diubah langsung. Kayak mana pang, sudah kada sabar nih bah handak buka puasa. Lah jar abahnya, sabar-sabar dulu nak ai. Kada lawas lagi buka nih. Lalu jar anaknya, kalau buka kena apa aja lauknya bah? Sudah lapar nih, kada sabar bujur. Lalu jar abahnya, kena aja kita mengguput. Biar lakas jar. Asal ada duit, aman aja kita jar. Wais. Ish. Akai. Lalu jar anaknya, uma lah abah nih lah, gaulnya lah. Ulun aja kada suah jarnya mengguput. Bis itu jar abahnya, tunggulah satumat lagi, datang lagi nih berapa menit lo. Datang aja lagi kurir. Mang, mang, nah pesanan pian nah udah datang nah. Iya, iya. Langsung, berapa mang jar. Palingan berapa gan, gasan bayar ongkir ja. 10.000 aja mang ai. Bis itu sudah ai lo. Nah, kada terasa sudah maghrib tuh, langsung ja anaknya tuh. Ye, akhirnya buka puasa kita mah, bah ai. Makan lo baduanya lo. Habis itu selesai. Kan gitu pang ceritanya nih lah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.